Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5 FM, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua ma'i jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierneswai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyaalain waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. La EPS indígena Anas Wayuu informa a sus afiliados sobre los canales no presenciales para realizar sus trámites sin salir de casa. Puedes comunicarte a través de la oficina virtual y el chat en línea ingresando a www.epsianaswayuu.com, escribiendo al asistente virtual Cayusi al WhatsApp 317 363 0426, al PBX 725 6565 y a la línea gratuita 24 horas 01 8000 962 780. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü namüin na sümaajanakana süpüla natüjaainjatüin saa'u eeinjatüle najütüin wane karaloukta sünain nnojoliinjanain no'unüin sulu'umüin tü shipiakat. Eesü sulu'upünaa tü kachueerakat wane shipia Anas Wayuu, natüjaa aa'u na jimaaliikana shia www.epsianaswayuu.com otta jüneejüin yooteere jia sulu'upünaa 317 363 0426 sümaa tü 725 6565 otta müsia wane kachueera maliapalasat shia 01 8000 962 780. Süpüla so'uka'i otta sa'wai. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. El 7 de julio, la EPS indígena Anas Wayuu realizó su rendición de cuentas de manera presencial y virtual, con la participación de autoridades tradicionales, líderes indígenas, afiliados, asociaciones de usuarios, entidades territoriales, representantes de la Supersalud, Ministerio de Salud, entes de control y comunidad en general. En este espacio, hoy tienen la palabra los que hicieron parte de esta rendición. Watta'a maalü jümüin jüpüshua. Anayaawatsü joolu'u saa'u jaapajüinjatüin joo tü pütchikat otta jütanalainjatüin jikii süpüla joo tü kasa aküjünakat jümüin julu'upünaa tü a'walakajütkat pütchi otta sütüma tü yootookat sütüma tü EPSIkat Anas Wayuu. So'u ka'ikat 7, akaratshi nükalia kashikai julio, tü EPSIkat Anas Wayuu saa'inrüin tü aküjaakat süchiki tü shi'yataainkat so'u juyakat 2022 soo'opünaa süpüshua tü kasa na'yataakat jamüin shia no'upalamüin watta saalii wayuu. Eejana jutkatüin na laülaayuukanairua, na ekiipü'ükanairua otta na wamaajanakana napüshua sünain e'reje'eraa. Otta müsia tü anajüsükat saa'u tü a'yatawaakalüirua sulu'upünaa tü mmakat woumain Colombia, yaa Wajiira otta Maiko'u. Otta müsia tü kanüliakat Supersalud sümaa Ministerio de Salud, eejatü wamaa yaaya namaa napüshua'ale'e naya. Joolu'u waapüin tü nanüiki naa eejanakana so'u ka'ikat tia sünain anajaa saa'u tü shi'yataainkat otta aapajaa soo'opünaa tü shi'yataainkat tü EPSIkat Anas Wayuu. Empecemos por escuchar a la subgerente encargada, doctora Marlene Romero. Cuéntenos, ¿se cumplieron las expectativas para los afiliados que participaron en la rendición de cuentas vigencia 2022? Anuu waapaya sünüiki palajana tü sa'ato'ujeejatkat tü wekiipü'ükat, gerenteka yaaya sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu, tü doctorakat Marlene Romero. Eere wamüin jümüin: ¿Ekettaajüsü tü kee'ireekat saa'in tü EPSkat ne'ipajee na wayuukanairua tü na'atapakat sünainjee tü a'yatawaakat so'u juyakat 2022? El día de hoy realizamos la rendición de cuenta en la EPS indígena Anas Wayuu, vigencia 2022, con el objetivo de ejercer la participación social y el control social por parte de los entes de inspección, vigilancia y control y la población en general. Durante este espacio desarrollamos temas puntuales relacionados con el aseguramiento, prestación de servicios de salud, medicamentos y satisfacción del usuario. Fue un espacio en el que tuvimos la oportunidad de escuchar a los afiliados y el público en general a través de sus intervenciones y poderle resolver a viva voz sus inquietudes. Para Anas Wayuu es importante mantener estos espacios en los que es la oportunidad para establecer contacto directo con los afiliados. Estuvimos en vivo a través de los canales virtuales Facebook, Twitter, Instagram, lo que nos permite mantener las cercanías a nuestros afiliados y a la población en general. Anuu jünüiki tü doctoraka Marlene so'u watta'akat maa tüü. Joo, müsü yaa eere so'u waküjüin süchiki joo tü wa'yataainkat wa'walakatüin shia so'u juyakat joo tü 2022. Tü kee'ireekat waa'in shia, eeinjanain na wayuukanairua naküjain tü kasa ne'rakat, tü kasa anasükat, tü kasa nnojotkat lotüin süpüla wanouktajiraainjatüin shia namaa wane'ewaire nakua nanainjee nayakana. Nnojotsü müin aka naküjale sulu'u karaloukta, naküjale sulu'u kachueera, kasa naya eeshii so'ule'e ka'ikat tia sünain asouktaa, sünain anouktiraa sukuaippa tü kasa kee'ireekat naa'in, maa aka tü sukuaippa tü e'reje'eraakat süpüla anaa, tü aapaakat türa emiraluushikalüirua, asüüshikalüirua süpüla anaa. Otta müsia tü kasa nnojotkat pansaain ne'rüin, nanouktiraainjatüin sukuaippa wamaa wane'ewaire nakua. Che'ojaasü ma'i maa aka tü yootookot süpüla wayaawatüinjatüin saa'u wane'ewaire sukua nakuaippa na wayuukanairua, otta waapainjatüin tü nanüikikat, nasouktajanain we'ipajee. Müsü joo tü doctoraka wamüin yaa sulu'u tü kee'ireekat saa'in nayakanairua wane'ewaire nakua yaa sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu. Tü che'ojaasü süpüla watüjaainjatüin naa'u otta we'rüin nayakana, otta wayaawatüin saa'u tü kee'ireekat naa'in wane'ewaire nakua. El dengue es una enfermedad viral transmitida a través de la picadura del mosquito infectado Aedes aegypti. ¿Dónde se crían los mosquitos? En cualquier recipiente que almacene agua y se encuentre a la intemperie, como las llantas, albercas, floreros, canecas, latas y bebederos de animales. ¿Y cuáles son los síntomas? Fiebre, pérdida de apetito, brotes en la piel y dolor de cabeza, articular, muscular y detrás de los ojos. ¿Cuáles son los signos de alarma? Si presenta dolor abdominal intenso y continuo, vómito persistente, sangrado de nariz, encías y diarrea, usted debe acudir al médico inmediatamente. Por eso es muy importante fortalecer las medidas de prevención. EPS Indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü denguekat wane ayuulii antiruushi sütüma mei. Jalia waa'in. Otta müsia shia, epijaasü sulu'upünaa türayaalai, llantakat laülaain, tanque, maraaja, eekai eein ne'e süpa'apünaa tü wepiakat. Tüüyale süpüla watüjaain saa'u antüsü sümaa tü aapüwa miyo'u, aisü nüle'e wayuu sütüma, aisü nikii, aisü naliru'upünaa, kashasü ni'ichiru'upünaa, müsü'üwale müyuu. Wanaa sümaa süntüin tia, eekai chiiya'ale ayuulin sütüma tia, ji'raje'eramaata maalü, nnojo jichachajüin jipialu'u. Müsü sünüiki tü EPSI Anas Wayuu münaka. En Tú y Yo Hablemos de Salud, saludamos a los representantes de los usuarios, quienes tienen la palabra. Jiakana otta wayakana, aashajaashii waya süpüla anaa. Joolu'u anaa, wasaküin wane'ewaire nakua naairua, shikiipü'ükana tü a'yatawaakat, ne'ipajeejana joo naairua wamaajanakana, na ayuuishiikana ne'e, naya ne'itaanakana süpüla asouktaa otta yootoo soo'opünaa tü kasa nnojotkat pansaain otta na anouktajanakana sukuaippa, shapaje'erüinjatüin sukuaippa na kasa nnojolüin lotüin sukuaippa. Ji'ipajee jiakanairua, atención al usuario wane'ewaire jukua. Muy buenos días, mi nombre es Henry Bruges Fuentes, vicepresidente actual de la Alianza de Usuarios de la EPSI Anas Wayuu. Hoy se ha llevado a cabo la rendición de cuentas vigencia 2021-2022, donde se ha mostrado un índice muy favorable en los indicadores de satisfacción, una información favorable, lo que mantiene posicionando a la EPS Anas Wayuu como una vanguardista en la atención y la prestación del servicio de salud en el aseguramiento a la población de toda la comunidad en el departamento de La Guajira. Anuu nünüiki joo wane aashajaashikai soo'opünaa tü nütüjeejaichi, anajüikai saa'u tü a'yatawaakat sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu, nünülia Henry Bruges Fuentes. Anasü ma'i joo tü yootookot sütüma Anas Wayuu süküjain süchiki tü shi'yataainkat so'u 2022 juyakat tiainka. Süka jamüin, shii'iyatüin wane kasa anasü lotsü tü weirakakat amüin sünainjee tü wane empresakalüirua sulu'u woumain Colombia, pero tü wokorolokot yaakat amaa waya, kamaakat waya, anasü otta shia, shia müle'usü süka sünain pansaain sukuaippa sulu'u woumain shi'ipajee watta saalii empresa eekalüirua yaa a'yataain süpüla anaa. Otta müsia süküjain süchiki wane'ewai sukua, je'rain ma'i wayuu sümaakat, talatshi taya süka tia. Süka jamüin, okojuyalaasü wayuu wanainmüin tü nujuru'upü'ü empresa naatajana maa'ulu yaa sulu'u woumain Wajiira. Anayaawatsü saa'u sümüin shia, talatshi waya sümaa, talatshi ma'i taya soo'opünaa shi'yataain Anas Wayuu, kasataalü sümüin shia waneepia, nnojolüin saja'ttüin, nnojolüinjatüin sümalajaain, nnojolüin shakajaainjatüin. Müshi nia wamüin watta'akat maa tüü. Muy buenos días, mi nombre es Horacio Campo, veedor de salud y presidente de la Junta de Acción Comunal del barrio Nazaret. Bueno, hoy en relación a la rendición de cuentas hecha por la EPS Anas Wayuu, vemos que fue una manera clara y concisa y está llevando, cumpliendo con la norma y los estándares que exige la salud y el Ministerio de Protección Social. ¿Qué le pareció el espacio que se le brindó para preguntas a los asistentes? ¿Se les respondió a las inquietudes que plantearon? Bueno, el público estuvo pendiente, o sea, los usuarios hicieron una serie de preguntas donde el personal de Anas Wayuu respondió correctamente, ya que nosotros siempre estamos a la expectativa para ver dónde comete un error, pero vimos que todas las cosas se están haciendo correctamente. Anuu nünüiki joolu'u chi shikiishikai tü anajüikai saa'u tü anaakat yaa sulu'u Maiko'u, nünülia Horacio Campo. Tayakai anajüikai saa'u tü anaakat yaa süpüla lotüinjatüin sukuaippa otta süpresidente tü Junta Acción Comunalkat sulu'u barrio Nazaret, müshi nia. So'u ka'ikat joo tüü, te'rüin joo tü süküjakat süchiki tü EPSIkat Anas Wayuu soo'opünaa shi'yataain so'u juyakat 2022 sünain pansaain sukuaippa so'ukualu'u sümaa aka sümakat sükaraloukse alijuna laülaayuu napüleerua otta pansaain sukuaippa tü naküjakat. Eere wane kasa nnojotkat lotüin, te'rüin asouktajachi taya shi'ipajee. Süka jamüin, so'ukualu'uin shia, anasü talatshi taya sümaa, shiimüinja'i tü namakat müshi taya maa'ulu yaa. Müshi Horacio wamüin so'u watta'akat maa tüü. Otta müsia lotüin sukuaippa tü sükaralouksekat türa Ministerio de Protección Social münaka, süka jamüin, eejana napüshua na aapajeekana, na asoukteekana, lotsü nekiiru'u shia otta asakitshii, asouktüsü Anas Wayuu shi'ipajee tü kasa nasakitkat sünain pansaain sukuaippa. Müshi nia wamüin so'u watta'akat maa tüü. Mi nombre es Olfer Lima, presidente de Alianza de Usuarios Anas Wayuu. El evento, el ejercicio fue muy importante porque se le está dando a conocer a la comunidad cómo se maneja y cómo se está administrando la empresa EPS Anas Wayuu. Es una empresa que ha sido toda transparente con sus usuarios, también con lo que la zona administrativa, que ha conllevado a que esta empresa siga adelante en manos de la doctora Beda y que nosotros nos sentimos muy, pero muy contentos con esta empresa porque el servicio ha sido óptimo y también en la parte administrativa ha sido una de las administrativas que cuando uno como Alianza de Usuarios le va a solucionar a los usuarios, enseguida le hacen todas estas gestiones para que el usuario se sienta contento y conlleve a las actividades que tiene cada uno de ellos y a cada uno de nosotros también con la atención que tiene en las IPS o donde tiene la red prestadora. Anuu nünüiki wane joolu'u asoukchikai soo'opünaa tü anaakat, nünülia Orfe Lima. Tayakai, süpresidente tü Alianza de Usuariokat yaa sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu, müshi nia. Aneekuushi natüma na wamaajanakana sulu'u Anas Wayuu. Müinma'a yaa, anasüle'e ma'i sukuaippa tü kasa te'rakat sütüma joo tü empresakat. Süka jamüin, no'upala ma'i na wayuukanairua shia nnojolüin nojuunain. Süka jamüin, naapüin natüjaain saa'u joo jamüin sukuaippa shi'yataaya tü karalouktakalüirua otta wane'ewai sukua tü shi'ipapa'a tü a'yatawaakat sulu'u türa EPSIkat. So'ukualu'usü jia natüma, pansaasü wo'upala otta müsia joo türa karaloukta müle'uyuusekalüirua nama'ana natüjakana süpüleerua, naküjain süchiki wamüin süpüla wayaawatüinjatüin saa'u otta müsia sukuaippa türa anain lotüin shia. Anayaawatsü saa'u tü doctorakat Beda Margarita Suárez saa'u joolu'u shiirakain sümüin tü ja'ijawaa we'rakat wayakanairua wane'ewai sukua. Jaa, müsü shi'ipajee wane kasa wachuntüle sümüin, eemaatsü sütüma tü empresakat. Süka jamüin, sümaajanain jaa'in waya sütüjaain saa'u wamüliala wane'ewai wakua waya yaakana joo sümaa, talatshii waya sümaa tü a'yatawaakat lotüin sukuaippa otta pansaain shia. Wamüin wayakanairua yaakana yaa, wanoukta akuaippa tü kasa nnojotkat pansaain natüma na IPS o na e'reje'erüle eekana sümaa wane'ewai sukua tü EPSIkat Anas Wayuu. Müsü nünüiki Orfe Lima, wamüin watta'a maa tüü. Para nosotros, igual que para ti, tú y la salud de tu bebé es muy importante. Si estás afiliada a la EPS Anas Wayuu, te invitamos a ingresar al control prenatal. Tú y yo gestionamos salud. Wamüin maa aka pümüin, waa'inmajiraain chi püchonkai süpüla anaa. Müleka sümaajatüle pia tü EPSIkat Anas Wayuu, weenajirüin jia eyüükana süpüla analiraa jüchon jüle'eru'uiwa'aya. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y, por supuesto, a ustedes, nuestros oyentes, por estar conectados con el programa Tú y Yo Hablemos de Salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud y recuerden, juntos gestionamos salud. Anayaawatse ma'i joo jümüin wane'ewai jukua waleemüyuu, ni'wairu'u mayuu, taata mayuu, laülairua yalakana joo aapajüin maa'ulu yaa, cha'u wüinpümüin, wopumüin, uucho'u otta chaa palaamüin. Saa'u joolu'u jütüjaaitpain saa'u joo tü shi'yataainkat tü EPSIkat su'walakajünüitpain joolu'u, otta naküjain süchiki wane'ewairua nakua süpüla juyakat süpüshua süpüla shiyaawatünüinjatüin aa'u jalain shi'ipapa'a tü shi'yataainkat tü empresakat. Talatshii waya sümaa otta talatshii waya jümaa jaa'u jiakana wane'ewairua jukua, jaapajüin shia, jütüjaain saa'u makat aka eejanakai shia so'u ka'ikat tia. Soto jaa'in tü a'yatawaakat, jünainmüinsü jiakana, jüpülajatü jiakana, jütüjaainjatkat aka saa'u, jüyaawatüinjatkat aka saa'u. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.